Sâm mai lơ, sâm mai lơ, yong ma ta hem yok gu lai kan seng rak pheng kon hnum kon klam kon brơ rơ ring nak hian hu panyason jum kon yet da kluang tang pathet da mơ go lơ, yok gu seng rak pheng. Da mơ segi Duang Ta Rawai che nenam da kluang song YouTube me, pha an yok gu lai kan i bươn de gun bươn de yeng bươn de titam da kluang song YouTube Duang Ta Rawai Promotion. Dong ni ko an i kot gut da kluang subscribe, huit ni ko kot da kluang mak kling, pha an bo lo jum kon bươn de mnyang pheng ternơm tơm tot pi rit khong papini de Kemu i ko da long an kot yeng, da long an kot gut yeng yet tam gini. Dong ni ko khop ri nyam lo jum kon jum ton jum to yet cha yet chong yet le ke yet seng bươn de dok teng kenal wiak, seng bươn de titam yeng da kluang ma phap bươn de titam yeng kluang lai kan banyakat rơ da kluang song ma Duang Ta Rawai Promotion lơ ba Duang Ta sang san song sơm ternơm tơm tot pi Kemu. Na ni go da long kot gut da kluang subscribe, huit ni go kot mak kling, pha an bo jum kon bươn de mnyang ternơm tơm tot pi rit khong watthanatham pi ni seng lep le yet da kluang song gi. Go kho khop ri nyam.